Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan ambo hormati kasado urang awak, urang Tiaka, baiak nan ado di rantau ataupun nan ado di Tiaka. Sanak sadonyo, salamaik basuo baliak jo ambo, dan mohon maaf, akhir-akhir ko ambo agak jarang mambuek konten, mangupload video ataupun konten-konten nan lain, baiak barupo foto maupun status, dikaranakan kesibukan ambo di rantau. Ah, iyo bantuak urang lah sibuk bona den di rantau ko, yo, sanak, yo. Tantu iyo, ko indak bona awak sibuk, tapi dikecekan juo awak sibuk atau pura-pura sibuk. Supayo salut juo urang ka awak, sogen juo urang ka awak, serta supayo awak lai dianggap sabagai urang sukses juo, nak, sanak. Untuak carito kini ko, den ka mambahas baliak tantang pakaro pulang kampuang, sanak. Sabalun video ko, den lah sampat mambuek video singkat tantang ringkasan dari caro awak pulang kampuang dengan biaya nan jauah lobiah murah dibandiangkan jo naiak kopatobang atau pesawat terbang, yang mana kalau lah dokek-dokek ari rayo ka, harago yo lah bakato inyo, yo bona maha bona, di ateh 5 juta bagai ongkos untuak pulang kampuang. Jauah labiah maha daripado ongkos pesawat kalau awak ka lua nagori. Kalau 5 juta tu lah samo jo ongkos pesawat ka Jopang tu, sanak. Jadi, ma nan katuju, ka pulang kampuang atau ka poi ka Jopang? Ha, silakan piliah. Kok lai ado piti. Untuak manghindari biaya nan tinggi cako, sanak, ado babarapo caro nan bisa awak pagunoan. Lah den kumpua-kumpuakan, lah den kompilasikan, ado limo caro nan bisa awak pakai supayo awak bisa juo pulang kampuang, tapi dengan biaya nan jauah lobiah murah dibandiangkan naiak pesawat atau naiak kopatobang. A sajo caro nan limo tu? Nan partamo, yaitu naiak oto. Oto nan ambo mukosuk, yaitunyo naiak oto umum, sanak, sarupo oto ANS, NPM, Al-Hijrah, Miyor, Palala, dan lain-lain sabagainyo. Kok kini ko, yo lah samakin banyak pilihan nan bisa awak ambiak kalau pulang naiak oto, sanak. Kalau dulu kan ANS jo NPM ajo nyo pilihan nan tersedia, ndak banyak doh nan lain, nan kini ko lah banyak. Dan fasilitasnyo tontu sasuai pulo jo bajet atau anggaran atau hepeng. Kalau jo pesawat awak pulang kampuang, ongkos bisa sampai 5 juta lobiah. Kalau naiak oto, lai agak manenggang saketek, sanak, sekitar sajutaan lah. Sajutaan lobiah saketek, atau bisa juo di bawah sajuta, tapi yo agak basalingkik saketek. Lobiah banyak kurisinyo. Kalobihannyo, kalau naiak oto, tontu nan cako ongkos agak manenggang saketek dibandiangkan naiak pesawat, tapi nan kakurangannyo tontu ado pulo. Antaro lain kakurangannyo yaitu wakatu nan jauah lobiah lamo. Kito kan lah samo tahu, kalau naiak oto dari Jakarta ka pulang kampuang, waktu nan dibutuhkan yaitunyo sekitar 2 hari. Kalau kini lah 2 hari samalam lah. Kalau dulu sampai 3 hari 3 malam bagai baru awak sampai ka kampuang. Kalau kini, dek lah ado jalan tol bagai, perjalanan jauah labiah copek, hanyo mambutuhkan sekitar 2 hari samalam, kalau lai lancar ajo. Nah, kakurangannyo itu tadi, nan ambo sabuik, yaitunyo wakatu jauah labiah lamo, awak lotiah deknyo, kaki bongkak. Nah, rasolah. Yo, ma nan ndak alang raso dek sanak. Cubolah, cubolah kalau ndak picayo. Cubolah naiak oto. Yo, ma nan kaki bongkak, gatu. Bosan di perjalanan nan ka dikatoan. Ah, nan biaya makan beko, agak godang lah saketek, sanak. Etong salah bara kali makan awak di restoran sampai awak tibo di kampuang. Ah, nan rogo makanan, kalau di perjalanan tontu ndak samo jo rogo biaso deh. Bisa naiak duo kali lipek atau tigo kali lipek. Ah, itulah kakurangannyo kalau awak naiak oto. Caro nan kaduo, yaitunyo soto atau ikut program Pulang Basamo, nan kodok diadoan mungkin dek Andre Rosiade atau politikus lainnyo, mungkin dek lembaga-lembaga organisasi urang awak di rantau nan manyalenggarakan Pulang Basamo. Ah, itu ndak ba awak poi doh. Ongkos bahkan 0 rupiah. Nol. Indak porolu mambayia doh. Tapi awak kok iyo nak poi jo rombongan Pulang Basamo tu, ah, iyo basicopek mandaftar. Sia nan talambek, indak dapek tiket doh. Walaupun gratis, tapi bacirobuik. Sia nan dulu, ah, itu nan dapek. Ah, ciek lai kakurangannyo, sanak, kalau pulang basamo, iyo lai ado program pulang basamo. Tapi lah tibo awak di kampuang, olun tadonga dek den lai ado program baliak ka rantau basamo. Gratis pulo. Ah, iyo lun ado tadonga. Jadi nan pulang awak iyo lai salosai beko, ah, ka baliak ka rantau, ah. Ah, tapaso juo mamboli tiket pesawat nan maha atau naiak oto umum, yang mana rogo tontu ndak murah bona pulo lai. Ah, itulah kakurangannyo kalau awak pulang basamo, sanak. Caro nan katigo untuak dapek pulang kampuang dengan biaya murah, yaitunyo dengan manompang jo urang lain. Ah, kok ado kawan awak, kok ado dunsanak awak nan ka pulang naiak oto, ah, awak soto manompang jo otonyo. Namun kakurangannyo dari caro iko ko, yo soriknyo awak ka mungkin bisa manompang jo urang, sanak. Nan biasonyo kok nan ka pulang tu kurisi lah barisi sadonyo, lah ponuah, atau mungkin inyo ndak berkenan mambawa awak. Itu kakurangannyo. Nan kakurangannyo kaduo, kok awak sorang ajo, mungkin iyo lai namuah urang manompangan. Tapi kok ka manompang awak jo tu urang barompek baranak, iyo ndak mungkin raso. Itulah kandalanyo sanak sadonyo kalau awak ka pulang kampuang dengan cara manumpang jo urang lain. Tapi kok iyo lai dapek, iyo bisa gratis pulo. Mungkin jo makan-makan bagai awak ditangguang anak. Kalau ndak malu. Tapi kan kesempatan itu kan jarang. Sorry, adonyo. Itulah caro nan katigo cako sanak, yaitunyo dengan cara manumpang jo urang lain. Selanjutnyo, caro nan kaompek untuk dapek pulang kampuang dengan biaya lebih murah, yaitunyo dengan pulang sorang ajo. Kok bakeluarga awak di rantau, jan bawa keluarga. Baden sorang ajo bawa pulang. Kok naiak oto awak, kok naiak kereta bagai dulu sambuang-manyambuang, bisa. Biaya jauah lebih hemat. Tapi nan kakurangannyo, nan kandalanyo tantu ado pulo sanak. Kok awak samo marantau sakampuang balaki bini, jo anak-anak bagai, samo marantau awak ka Jakarta, tu lai ka mungkin awak pulang sorang ajo, ditinggaan anak jo bini di rantau. Lai ka mungkin itu. Bakecek mintuo beko di rumah. Manyo anak den? Baitu nyo ka awak beko. Manyo anak den? Ma cucu den? Bari apak asa pulang sorang? Banyak awak ka manjawab. Di situlah kandalanyo. Kalau awak pakai caro nan iko sanak, pulang sorang ajo. Jadi, baa ka baa, kalau indak bisa, kalau indak mungkin pulang sorang, iyo tapaso pulang juo sadonyo. Itu caro nan nomor ompek cako sanak. Selanjutnya adalah caro nomor limo nan terakhir. Caro iko yo ndak banyak bana modal deh. Yaitunyo dengan naiak galon. Jo galon awak pulang kampuang sanak. Kok batanyo sanak, lai ka mungkin tu? Bari ndak ka mungkin lah. Ado ni ndak ka mungkin lah. Jankan ka pulang kampuang, ka Arab ajo ado urang bisa naiak galon. Naiak oji je, ndak paralu naiak kopa tobang dah. Naiak ajo galon je. Dibuek galon tu, dikobekan galon tu manjadi rakik. Lah sudah rakik dari galon tu. Tu naiak awak di ateh tu. Dikayuah di lauik leh. Lalu awak ka Selat Sunda kok kama je ko. Sampai awak di Padang. Tapi lah tibo bana awak di Padang beko, di Telok Bayua, kok di Pantai Muaro, kok di ma je bagai, kok di Air Manis bagai awak tibo beko. Nan ka Pikombuah, nan ka Tiaka, baa ka. Iyo ado juo ko juo baru sanak. Di situlah tantangannyo, di situlah kakurangannyo kalau awak pulang kampuang naiak galon. Nan partamo, biaya iyo murah. Mungkin cuma paralu ompek galon atau anam galon. Tapi biko lah sampai awak di Pantai Padang beko nan ka kateh baa. Tantu ado pulo kendala di situ. Ciek lai di lauik tu beko baa nyo awak di ateh galon tu sanak. Di ma awak ka lolok? Lai ka dibuek pulo dangau di ateh rakik galon tu. Tu makan awak baa beko. Mambuek unggun bagai awak beko. Lolok awak bagai beko baa. Iyo banyak ka dipikian kalau awak naiak rakik galon tu sanak. Tapi dikecekan ndak mungkin, yo ndak pulo lai, mungkin-mungkin ajo nyo. Kan cako den kecekan. Sedangkan naiak oji ka Arab, urang naiak rakik galon bisa. Baa dek awak ka Sumbar nyo ndak ka bisa? Pasti bisa. Cubolah sanak. Ado pulo kauntuangannyo kalau sampai barasil ko. Awak bisa jadi viral. Jadi top awak dinyo. Di sosial media ko follower awak langsung batambah sakali. Langsung FYP sakali. Awak masuak pulo di dalam TV beko. Diwawancara urang awak beko. Iyo patuik dicubo tu. Sia lai nan mau mancubo, cubolah. Pulang kampuang naiak galon. Awak ngetop dinyo beko. Olah pulang kampuang dengan biaya murah, awak terkenal pulo beko. Follower awak batambah banyak. Konten awak FYP lo dinyo. Itulah mungkin nan kecek urang sakali mangayuah dayuang, duo, tigo pulau talampaui. Awak pulang kampuang dapek, tu terkenal pulo dinyo. FYP lah dinyo. A jo nan ka dicari lai. Sia nan ka lai mancubo naiak galon tu. Bueklah. Patuik dicubo tu. Den mandukuang bona ni. Itulah cako sanak sadonyo, limo caro untuak pulang kampuang dengan biaya nan jauah labiah murah dibandiangkan naiak kopa tobang atau pesawat terbang. Ambo ulang baliak, nan partamo yaitu naiak oto umum atau naiak bis. Nan kaduo, soto pulang basamo. Nan katigo, manompang jo urang lain. Nan kaompek, pulang sorang sajo. Nan kalimo, tarakhir, pulang naiak galon. Nan ma nan ka sanak piliah? Agiahlah komentar di bawah. Baitu sajo tak kito. Talabiah takurang, mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.